हेलो जी संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी मन। आप मन के स्वागत हे फिर से एक नया ब्लॉग वीडियो में। तो संगवारी हो, मैं हा अभी हवा चंदरपुर में, और चंदरपुर के ऐसे जगह में आए हाँ आज, जहाँ मैं पहली बार आए हों। और यहाँ के चीज़ ला आप मन ला भी बताए के कोशिश करहूँ मैं। अभी मैं हवा श्याम मंदिर में, चंदरपुर के, जो कि आप मन देख सकत हा, ये दे, ऐसे कुछ इस प्रकार है। और भाई हमन आए रहे हमर दोस्त संजू अंजू करके, ओमन अंदर में हवय। अब अंदर जात हन, आप मन ला अंदर ला बताहूँ संगवारी। तो संगवारी हो, अंदर आ गए हवा, और मतलब मंदिर के अंदर नहीं गए हवा अभी, ओकर जस्ट बाहर में हवा। तो आप मन देख सकत हो, ये बगल ला आप मन ला बताए के कोशिश करहूँ मैं हा। ये देखो, जस्ट मंदिर के बगल में वहाँ हवा। अभी अंदर नहीं हन, और अंदर ला भी आप मन ला बताहूँ, अगर मोबाइल ले जाना अलाउ रही तब। देखत हा संगवारी हो, यहाँ कुछ इस प्रकार से एकदम से मतलब मंदिर एक अच्छा अलग ही सुकून देथे। बाकी और यहाँ जाओ अंदर, और यहाँ एक बड़े से का बोलथे, घंटी है। तो संगवारी मन, हमन अंदर जाबो तीनों कोई। ये रहीस संगवारी, आप दिखाए अंदर, यहाँ मतलब एकदम शांति से, चैन से ना बैठ सकत है यहाँ आके। तो ज़्यादातर मतलब हल्ला गुल्ला नहीं करना चाहता यहाँ भगवान के दरबार में, ठीक है संगवारी। तो संगवारी हो, अभी मैं यहाँ अंदर हूँ, और आप मन भी खाटू जी श्याम ला देख सकते हो, आप मन ला भी दर्शन करवात हों मैं। ये रहीस, जल्दी से जल्दी सब कोई प्रणाम करा संगवारी हो। हमन तो यहाँ थोड़ा टाइम बिताना चाहत हैं जगह में, मोला बहुत ज़्यादा पसंद आथे जगह हा। और यहाँ के दरबार आप मन देख सकत हा, ये रहीस एकदम गेट, एकदम अच्छा है संगवारी हो, ठीक है। हाँ, पंडित जी भी आ गिस हवय, पूजा पाठ करवाबो और यहाँ थोड़ा टाइम बिताना चाहत हूँ संगवारी हो, मैं यहाँ बैठना चाहत हूँ थोड़ा अच्छा से। और मैं धीरे बोलत हूँ, आप मन ला कम सुनात हे, एकर लिए मैं माफ़ी चाहत हूँ, काबर कि मैं हल्ला करना नहीं चाहत हूँ यहाँ मंदिर में, ठीक है संगवारी हो। आप मन तब तक देखा एक बार। तो संगवारी हो, खाटू श्याम जी के दर्शन हो गिस हवय। अब हमन जात हवन नाथलदाई मंदिर। तो ब्लॉग में बने रहा, आप मन ला वहाँ भी बताहा। यहाँ अलग ही माहौल है संगवारी हो, यहाँ के जो सुंदरता एकदम एक नंबर लागत है ना। ये जगह भी मैं चाहत हूँ कि आप मन अपन फैमिली मन ला लेके जरूर से यहाँ आवा। तो संगवारी, चलन नाथलदाई के मंदिर आप मन ला भी बताता हूँ। तो जी संगवारी हो, एती हावय हमर बजरंगबली के भव्य विशाल मूर्ति। आप मन देख सकथो, बहुत ज़्यादा बड़े हे। दर्शन कर लो संगवारी मन, आप मन भी। और आप मन ला यहाँ के और कुछ कुछ जगह दिखात हूँ मैं। तो संगवारी हो, आप मन ला एक जगह बतात हूँ, जे सागर मंथन में जो अमृत निकले रहिस ना, वो वही है संगवारी हो। मतलब ये जो आप मन सीन देखत हा, ये हरे सागर मंथन के। और सागर मंथन में का का होय रहिस, आप मन ला तो पता ही होही। तो एकर मूर्ति बने हे कलाकारी। आप मन ला हर चीज़ ला दर्शाए गए हे यहाँ। एक बार आओ संगवारी हो यहाँ। तो ठीक है संगवारी, वीडियो अच्छा लगिस तो वीडियो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिहा। ब्लॉग ला यहीं पर ख़त्म करता है। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।